Apinh roi tơbăt dơ̆ng pă minh 'măng lăm Kôrintô mă 2, chăl 5, bơ̆n hnhoi đơ̆ng trong 16 truh tơ trong 19. Bơ̆n hnhoi hơdai, inh apinh đŏk. Thoi noh na dang ei nhôn ưh pă lăng đe thoi kon bơngai ala teh juăt kơ lăng dih băl bơih. Sơ̆ nhôn lăng Yêsu Krist thoi lĕ kơ kon bơngai đĕch. Mă dang ei nhôn ưh pă lăng Sư thoi kon bơngai bơih. Thoi noh na bu kiơ̆ Yêsu Krist, bơngai noh bơ̆n băt kơ Ƀok Kei-Dei pơjing sư jing bơngai 'nao. Dôm tơdrong so ưh pă đei bơih, sư đei tơdrong 'nao ngăl, yua kơ sư jing bơngai 'nao bơih. Tơdrong noh Ƀok Kei-Dei pơm kơ bơ̆n, Sư athei Yêsu Krist pơgơ̆p bơ̆n jing bơngai 'lơ̆ng hăm Sư dơ̆ng. Na dang ei Sư wă kơ nhôn krao tơwih iĕm đe jing bơngai 'lơ̆ng hăm Sư. Ƀok Kei-Dei athei Yêsu Krist pơgơ̆p kon bơngai jơ̆p kơ teh đak, wă kơ kon bơngai 'lơ̆ng hăm Sư dơ̆ng. Sư ưh pă jô̆ yo bơih dôm tơdrong yoch. Thoi noh na dang ei Sư wă kơ nhôn bơtho khan krao tơwih kon bơngai jing 'lơ̆ng hăm Sư dơ̆ng. Bơnê kơ Ƀok Kei-Dei. Bơnê kơ Ƀok Kei-Dei. Bơ̆n oei dơ̆ng 'nâu, apinh bơ̆n lăng tơ hnăp bơ̆n, bơ̆n đŏk hơdai trong tơm lăm Kôrintô 2 chăl 5 trong 17. Apinh bơ̆n đŏk hơdai minh 'măng. Bĕ bơ̆n đŏk hơdai. Thoi noh na bu kiơ̆ Yêsu Krist, bơngai noh bơ̆n băt kơ Ƀok Kei-Dei pơjing sư jing bơngai 'nao. Dôm tơdrong so ưh pă đei bơih, sư đei tơdrong 'nao ngăl, yua kơ sư jing bơngai 'nao bơih. Bơnê kơ Ƀok Kei-Dei, apinh bơ̆n oei. Chơt hiôk bơnê kơ Kră Yang ư-ang Ƀok Kei-Dei, oei hơdai oei lăng păng tơgŭm bơ̆n. Liêm kâu ri krăng hrăk 'lơ̆ng đơ̆ng hiôk. Bơnê kơ Ƀok Kei-Dei, oei hơdai bơ̆n, bơ̆n jô̆ khan hnăm 'nao. Kiơ̆ kơ jô̆ khan hnăm tinh kơ măt 'năr. Bơnê kơ Ƀok Kei-Dei lăm khei 1 'nâu wă đĭ bơih. Mă-lei sư, bơ̆n wă yak năm lăm hnăm 'nao mă kiơ̆ kơ dêh char Việt Nam păng kiơ̆ kơ lu bơ̆n bơngai mă jang mir ƀa khan jô̆ kiơ̆ kơ khei, Yuăn khan bơ̆n hnăm 'nao kiơ̆ kơ gơ̆p 'nâu, dương lịch. Na bơ̆n hnăm 'nao kiơ̆ kơ bơ̆n 'nâu khan âm lịch 'nâu. Năr pêng tơ hnăp 'nâu, bơ̆n jô̆ khan hnăm 'nao mă lăm dêh char Việt Nam bơ̆n. Trŏ bơih hnăm 'nao kơ lu bơ̆n bơngai mă jang mir ƀa. Đe khan jang mir ƀa na pơtăm 'nâu lu bơ̆n bơih trŏ. Apinh kuh kơ đĭ đăng lu bơngai bơ̆ jang, lu thây, lu kră hnam jang, rim tơdrong jang păng đĭ đăng lu bơ̆n bơngai lui, liêm kâu chơt hiôk krih krăng 'lơ̆ng bơ̆n yak năm lăm hnăm 'nao hnăm plơ̆ng kiơ̆ thoi Kră Yang wă. Bơnê kơ Ƀok Kei-Dei, kư̆m đei lăng lăng lu mă lăm teh đak 'nâu sư kư̆m đei gơh tơblang kơ hnăm mă kiơ̆ kơ xuân Ất Tỵ. Mă jô̆ khan hnăm 'nâu, hnăm sơ̆ na kiơ̆ kơ lăm teh đak khan yă Grai, kơnang Grai. Mă hnăm 'nâu na kiơ̆ kơ lăm teh đak 'nâu khan hnăm ƀih, Ất Tỵ mă khan hnăm ƀih. Mă-lei sư tơblang wă pơm nhen thoi bơ̆n, nơ̆r Ƀok Kei-Dei bơ̆n mơ̆n. Lăm noh khan nhen thoi rup, wă tih, nhen khan Ất Tỵ, Ất Tỵ 'nâu ƀih 'nâu. Nhen khan hình ảnh, biểu tượng kơ sự khôn ngoan, khôn khéo. Wă khan tơdrong gơh gei, tơdrong gơh gei 'nâu. Lăm noh sư pơm khan khôn ngoan, khôn khéo, khéo léo. Đơ̆ng noh dơ̆ng khan kiên trì, kĕ chân, dah khan chân hơđơ̆ng 'nâu, kĕ chân 'nâu. Bơnê kơ Ƀok Kei-Dei, lăm noh sư tơblang 'nâu mơ̆n kơ ƀih 'nâu, sư khan con rắn là có nghĩa là tái sinh và đổi mới. Bơnê kơ Ƀok Kei-Dei, tơblang 'nâu wă khan, bơ̆n wă bơ̆n kơ lăm tơdrong bơ̆n, Ƀok Kei-Dei mă 'nâu khan hơgei thoi ƀih. Nơ̆r Kră Yang Sư khan thoi hơgei thoi ƀih. Bơnê kơ Ƀok Kei-Dei. Tuch luch khan tái sinh, đổi mới 'nei. Noh jơ 'nâu bơnê kơ Ƀok Kei-Dei, bơ̆n năm yak mơ̆t lăm hnăm 'nao wă kơ đei tơdrong arih bơ̆n tơplih 'nao, wă khan bơ̆n jing bơngai 'nao. Noh lăm jơ̆ 'nâu tơ'blŏk kơ bơ̆n kơ̆l bai khan wă kơ bơ̆n jing bơngai 'nao tơpă. Wă khan đĭ đăng bơ̆n bơngai lui kơ 'Bok Kei-Dei, bơ̆n lui tơpă bơih, wă kơ bơ̆n jing bơngai 'nao tơpă. Mưh lui ưh kơ tơpă 'nei, ưh tam mă jing bơngai 'nao, ưh tam mă jing bơngai 'nao tơpă ôh. Kơlih thoi noh apinh 'Bok Kei-Dei oei hơdai kư̆m inh hăm đĭ đăng kơ bơ̆n. Lei jơ̆ 'nâu inh bơnê kơ 'Bok Kei-Dei wă kơ tơ'blŏk kơ bơ̆n khan jing bơngai 'nao tơpă. Lăm 'bar tơdrong, mă minh, bơngai mă kiơ̆ Yêsu Krist. Bơngai mă kiơ̆ Yêsu Krist tơpă. Mă 'bar, bơngai mă Kră Yang dah khan 'Bok Kei-Dei pơjing sư jing bơngai 'nao tơpă. Bơngai mă Kră Yang 'Bok Kei-Dei pơjing sư jing bơngai 'nao. Đei 'bar tơdrong 'nâu apinh 'Bok Kei-Dei oei hơdai bơ̆n. Wă kơ bơ̆n 'blŏk mă minh khan bơngai mă kiơ̆ Kră Yang Yêsu Krist, dah khan kiơ̆ Kră Yang Yêsu Krist tơpă. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei lăm âu 'bar tơdrong, mă minh, kiơ̆ Kră Yang, bơngai mă kiơ̆ Kră Yang, mă 'bar bơngai mă oei lăm Kră Yang. Kiơ̆ kơ nơ̆r Bahnar bơ̆n khan thoi noh, na bu kiơ̆ Yêsu Krist. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei kiơ̆ Yêsu Krist wă kơ đĭ đăng bơ̆n 'blŏk kiơ̆ Yêsu Krist wă khan bơ̆n lui kơ Yêsu Krist, bơ̆n kiơ̆ Yêsu Krist. Dah bơ̆n lui bơih kơ Kră Yang Yêsu Krist, đĭ đăng lu bơ̆n pơm kiơ̆ kơ nơ̆r Kră Yang Yêsu Krist. Đĭ đăng bơ̆n bơngai lui bơih, bơngai bu lui, bơngai bu mă ưh kơ pơm kiơ̆ nơ̆r Kră Yang Yêsu Krist lei ưh tam mă lui tơpă ôh. Lei bơngai bu mă ưh tam lui tơpă lei ưh tam mă jing bơngai 'nao. Kơlih thoi noh wă kơ bơ̆n 'blŏk bơngai mă kiơ̆ Kră Yang Yêsu Krist, bơngai lui kơ Kră Yang Yêsu Krist tơpă. Wă khan tơdrong arih sư lui sư 'maih pơm kiơ̆ dôm nơ̆r Kră Yang Yêsu Krist bơtho pơkă. Bơngai bu mă lui tơpă sư 'maih lui sư pơm kiơ̆, chu kiơ̆, rok kiơ̆ nơ̆r Kră Yang Yêsu Krist bơtho pơkă. Kră Yang bơtho, Kră Yang pơma, Kră Yang pơkă, wă kơ bơ̆n 'maih pơm kiơ̆ mă 'blep, mă trŏ hloh. 'Nâu bơngai mă kiơ̆ Yêsu Krist tơpă. Mưh bơ̆n khan inh lui wă, mă lei ưh kơ pơm kiơ̆ thoi Kră Yang Yêsu Krist noh. Bơ̆n hŏk bai kiơ̆ kơ nơ̆r, pơhrăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei rim năr bơ̆n sơ̆ noh, đon lui khan đon lui lôch. Bơngai bu khan inh lui kơ Kră Yang Yêsu mă lei ưh kơ pơm kiơ̆ nơ̆r Kră Yang, lei noh ưh kơ lui tơpă, lui noh khan đon lui lôch, ưh kơ đon lui arih. Apinh Kră Yang tơgŭm wă kơ đĭ đăng bơ̆n lui, bơ̆n 'maih pơm kiơ̆ nơ̆r Kră Yang noh, bơ̆n lui tơpă, noh bơih trong mă arih bơ̆n jing bơngai 'nao tơpă. Apinh Kră Yang oei hơdai, wei lăng tơgŭm wă kơ bơ̆n 'maih pơm kiơ̆ nơ̆r Kră Yang. Lăm thoi bơ̆n mưh pơm kiơ̆ noh, sư 'bơm kơ kiơ̆ noh wă khan yak kiơ̆ Kră Yang Yêsu Krist. Bơ̆n bơngai lui, bơ̆n yak kiơ̆, năm kiơ̆ Kră Yang Yêsu Krist. Kră Yang bơ̆n Yêsu Krist năm hơdrol. Đĭ đăng bơ̆n nhen thoi năm đơ̆ng rŏng. Kră Yang Yêsu Krist yak hơdrol bơih, păng đĭ bơ̆n yak năm kiơ̆ trong sư noh. Wă khan đĭ đăng kơ bơ̆n mưh khan yak kiơ̆ trong Yêsu Krist, năm kiơ̆ Kră Yang Yêsu Krist, wă khan tơdrong arih bơ̆n mă tơ'bơ̆p tơdrong gleh glăn pơmat tat tôm tơdrong. Yua kơ trong Kră Yang Yêsu Krist pơmat gleh glăn tôm tơdrong. Trong Kră Yang Krist trong 'long pơglang. Trong iĕ. Kơlih thoi noh, bơ̆n wă kiơ̆ Yêsu Krist, bơ̆n yak năm kiơ̆ trong pơmat tat gleh glăn ưh kơ đei liơ hiôk ôh. Lei lăng tơ'blŏk bơ̆n khan đei bơngai bơtho khan, bơtho bơngai ưh kơ lui khan lui dêh, lui kiơ̆ nhôn hiôk. Lui kiơ̆ nhôn hiôk. Mă đei 'bok bơtho khan 'nĕ bơ̆n bơtho khan kiơ̆ bơ̆n hiôk. Tơdah tơ bơ̆n âu noh pă, mă khan tơ kơnih ataih tơsŭng noh. Lui gơ̆p pơkơnê̆, lui teh dong, lui lơ lơ tơdrong mă ưh kơ hiôk. Lei bơ̆n khan lui kiơ̆ nhôn hiôk lei, đei ưh kơ trŏ. Lui kơ Kră Yang gô pŭ iŏk tơdrong gleh glăn pơmat tat. Mă lei sư hiôk noh wă khan bơ̆n gô 'bôh, bơ̆n gô oei tơ Pơlei 'lơ̆ng 'Bok Kei-Dei mă hiôk arih ling lang ling lang hiôk chơt. Noh mă tuch ning mônh, mă dang bơ̆n dơning kơnh layơ. Mă dang ei tơdrong mă lui kơ Kră Yang Yêsu Krist. Lui athei chu iŏk pŭ iŏk tơdrong gleh iŏk pơmat tat thoi Kră Yang. Noh bơ̆n lui bơih, bơ̆n yak năm kiơ̆ Kră Yang, thoi Kră Yang chu iŏk pơmat tat gleh glăn. Noh tơdrong arih bơ̆n đĭ bơngai 'nao tơpă. Lăm noh mơ̆n bơngai mă oei lăm Yêsu Krist, nơ̆r Yuăn khan thoi noh, tơdah bu oei lăm Yêsu Krist. Nếu ai ở trong Đấng Christ. Noh bơ̆n khan kiơ̆, noh nơ̆r Yuăn khan oei lăm Yêsu Krist. Jing bơngai 'nao bơih, noh wă khan đĭ đăng bơ̆n oei lăm Yêsu Krist. Bơ̆n oei lăm Yêsu Krist, noh bơ̆n gơh jing bơngai 'nao. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, oei lăm Yêsu Krist. Bơ̆n kư̆m hlôh nhen bơih. Lăm Yôhan chăl 15 khan, Kră Yang khan inh thoi kơ tơm, na iĕm noh thoi kơ dơ̆ng tơblah hơdrai. Bơngai bu oei kơjăp lăm inh, inh kư̆m oei lăm sư. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, bơ̆n oei lăm Kră Yang, Kră Yang oei lăm bơ̆n. Thoi bơ̆n oei kơjăp lăm Kră Yang, na Kră Yang sư oei lăm bơ̆n. Oei kơjăp lăm Kră Yang, dah pơma kơ bơ̆n rôp kơjăp. Na nơ̆r Yuăn khan mối tương giao mật thiết. Tơdrong bơ̆n mă oei lăm Kră Yang, khan bơ̆n oei tơ'bưh kơjăp lăm Kră Yang. Lăm tơdrong bơ̆n tơ'bưh kơjăp noh, tơ'bôh kơ bơ̆n, lăm tơdrong bơ̆n krao khan, krao khan, krao khan ling lang. Bơ̆n ưh kơ đei lê̆, ưh kơ đei hŭt, mă layơ dang yơ bơ̆n oei krao khan. Kră Yang mă sư khan sư thoi bôl juăt, bơ̆n noh thoi bôl juăt. Bơngai bu bôl juăt Kră Yang, bơngai noh ưh kơ đei layơ wă ưh kơ manuh hăm Kră Yang. Kră Yang kư̆m 'maih wă manuh hăm bơ̆n, mă bơ̆n bôl juăt sư. Krist noh apinh 'Bok Kei-Dei oei hơdai bơ̆n oei lăm Kră Yang, bơ̆n jing bôl juăt Kră Yang. Bơ̆n ưh kơ lê̆ tơdrong bơ̆n manuh, tơdrong bơ̆n krao khan tơ'bưh hăm Kră Yang ling lang. Thoi noh bơ̆n oei lăm Kră Yang, wă khan bơ̆n oei krao khan, oei tơ'bưh hăm Kră Yang, ưh kơ đei lê̆ đĭ, truh đĭ chăl arih bơ̆n. Apinh Kră Yang wă kơ bơ̆n đei jơhngơ̆m 'maih kơ krao khan tơ'bưh hăm Kră Yang. Noh jơ̆ bơ̆n oei lăm Kră Yang. Bơ̆n oei lăm Kră Yang noh, bơ̆n jing bơngai 'nao tơpă bơih. Apinh Kră Yang oei hơdai bơ̆n. Dah tơdrong kiơ nai dơ̆ng, bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, oei lăm Kră Yang pơma kơ bơ̆n gah Kră Yang. Sơ̆ bơ̆n gah yang kơnê̆. Sơ̆ bơ̆n oei lăm măng mu, oei lăm tơdrong yoch, bơ̆n gah yang kơnê̆. Mă lei dang ei sư bơ̆n oei lăm hơdah, bơ̆n oei gah Kră Yang bơih. Bơ̆n ưh pă pơm kiơ̆ tôm tơdrong thoi lăm măng mu bơih. Bơ̆n pơm kiơ̆ tôm tơdrong thoi Kră Yang bơih. Noh tơdrong mă arih bơ̆n lăm Kră Yang. Noh bơnê kơ 'Bok Kei-Dei oei hơdai bơ̆n lăm jơ noh kơ 'blŏk kơ bơngai bu kiơ̆ Yêsu Krist, dah khan bơngai bu oei lăm Yêsu Krist. Noh minh tơdrong mă jing bơngai 'nao tơpă bơih. Mă 'bar wă kơ bơ̆n 'blŏk bơngai mă Kră Yang pơjing sư jing bơngai 'nao. Thoi noh bơngai bu kiơ̆ Yêsu Krist, mă bơngai noh 'Bok Kei-Dei pơjing sư jing bơngai 'nao, dôm tơdrong so ưh pă đei, sư đei tơdrong 'nao ngăl, yua kơ sư jing bơngai 'nao bơih. Đĭ đăng bơ̆n, bơ̆n lui kơ Kră Yang Yêsu Krist. Sư bơih pơgơ̆r lăm jơhngơ̆m bơ̆n. Lei sư bơih gơh tơplih lăm jơhngơ̆m bơ̆n. Đơ̆ng bơngai so tơplih jing 'nao. Đơ̆ng bơngai yoch jing 'lơ̆ng. Kră Yang đĕch, 'Bok Kei-Dei đĕch gơh tơplih bơ̆n jing bơngai 'nao. Chŏng bơ̆n ưh kơ đei layơ wă gơh tơplih kơdih. Tơdrong arih bơ̆n wă tơplih bơ̆n khan đơ̆ng bơ̆n bơngai yoch, đơ̆ng bơngai kơnê̆, đơ̆ng bơngai pơm lơ tơdrong kơnê̆ mĕ mach. Thoi 'bok Pôl khan sư tam mă lui sơ̆, sư pơm kơnê̆, sư pơm lơ tơdrong kơnê̆ mĕ mach. Noh sư khan Kră Yang đĕch mơnat sư. Đĭ đăng bơ̆n kư̆m thoi noh mơ̆n, bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n jing bơngai 'nao, yua đơ̆ng Kră Yang pơjing bơ̆n, tơplih bơ̆n, ăn kơ bơ̆n jing bơngai 'nao. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Inh ling lang tơ'blŏk khan sơ̆ gơ̆p lu lăm huyện, lăm chính quyền, yua khan lăm huyện, băt công an mă lu bơngai 'nguaih. Lu cán bộ lăm cơ quan apinh 'nhăp âu, sư khan iĕm bơtho băl liơ, iĕm tơ'bôh băl liơ noh mă đĭ đăng lăm bơngai lui hŭt lê̆ hơ̆t, hŭt lê̆ tơdrô, hŭt lê̆ hơ̆t, dôm tơdrong kiơ mă kơnê̆ 'nĕ. Iĕm đei quyền đơ̆ng yơ mă iĕm gơh bơtho lu sư mă sư gơh chăng? Nhŏng ih khan nhôn ưh kơ đei quyền yơ kiơ, ưh kơ đei gơh bơtho thoi yơ. Kơdih kâu lu bơngai lui noh sư 'maih lui, sư chă Kră Yang, păng Kră Yang 'Bok Kei-Dei tơplih lăm jơhngơ̆m sư. Inh bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, tơdrong bơ̆n wă kơ jing bơngai 'nao, kơdih kâu bơ̆n ưh kơ gơh, Kră Yang 'Bok Kei-Dei gơh tơplih bơ̆n jing bơngai 'nao. Thoi noh jơ 'nâu apinh 'Bok Kei-Dei oei hơdai wă kơ bơ̆n đŏk thoi noh mơ̆n. Bơ̆n lui kơ Kră Yang Yêsu Krist bơih, bơ̆n lui, bơ̆n sơng iŏk Kră Yang Yêsu Krist. Thoi noh wă kơ bơ̆n pơjao kơ Sư pơgơ̆r lăm jơhngơ̆m bơ̆n. Bơ̆n lui, bơ̆n sơng iŏk Sư, bơ̆n pơjao kơ Sư pơgơ̆r lăm jơhngơ̆m bơ̆n, wă kơ Yang Bơhngol 'Lơ̆ng pơgơ̆r jơhngơ̆m bơ̆n. Thoi noh mưh Sư pơgơ̆r lăm jơhngơ̆m bơ̆n bơih, Sư tơplih đĭ đăng tôm tơdrong lăm jơhngơ̆m bơ̆n. Tơdrong tơchĕng bơ̆n, jơhngơ̆m đon wă bơ̆n, jơ̆ng ti bơ̆n pơm, lăm tôm tơdrong kiơ Sư gô tơplih. Nơ̆r Yuăn khan lý trí, tình cảm và ý chí. Lý trí, tình cảm và ý chí noh mă đĭ đăng tôm tơdrong mă đơ̆ng tơdrong tơchĕng jơhngơ̆m bơ̆n wă, na tôm tơdrong kiơ bơ̆n pơm. Kră Yang Sư pơgơ̆r bơih, Sư gô pơm kơ jơhngơ̆m bơ̆n, bơ̆n tơchĕng 'lơ̆ng, jơhngơ̆m bơ̆n hưch wă 'lơ̆ng, trŏ mă tôm tơdrong kiơ bơ̆n pơm, bơ̆n gơh pơm 'lơ̆ng trŏ ngăl. Noh Kră Yang đĕch tơplih bơ̆n, bơ̆n tơchĕng bơ̆n ưh kơ liơ bơ̆n gơh. Lei thoi noh kiơ̆ kơ bơngai bơ̆n khan wă kơ huay kơ pă et hơ̆t, huay pă et tơdrô khan mơ̆m 'bĕng keo dah, iĕp 'bĕng keo dah, thoi liơ noh. Noh bơ̆n hơdrin kơdih. Mă tơpă sư bơ̆n pơjao kơ Kră Yang. Ơ Kră Yang, apinh Ih tơplih lăm jơhngơ̆m inh. Tơplih đon tơdrong tơchĕng, tơplih tơdrong kiơ mă kơnê̆, tơdrong kiơ yoch, wă kơ Ih mơnat ăn. Wă kơ Ih iŏk, Ih yua pham kăp Kră Yang Sư ôp rơgoh đĭ đăng tôm tơdrong wă kơ inh rơgoh 'lơ̆ng, wă kơ sĭt jing kon Ih, jing bơngai 'nao, bơngai 'lơ̆ng tơpăt thoi Ih. Noh tơdrong mă đơ̆ng Kră Yang đĕch păng. Apinh Kră Yang oei hơdai tơgŭm bơ̆n, mă gô bơ̆n 'blŏk Kră Yang Sư gô tơplih bơ̆n jing bơngai 'nao. Dôm tơdrong so ưh pă đei, bơ̆n đei gô tơdrong 'nao ngăl. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, mă lei dang ei tơpă sư bơ̆n Kră Yang tam tơplih bơ̆n jing bơngai 'nao ưh? Dôm tơdrong so hơ̆m pă đei? Noh tơdrong mă jet inh hăm đĭ đăng kơ bơ̆n. Yua kơ dang ei sư đei lơ bơngai wơ̆t dơ̆ng tơdrong kơnê̆, wơ̆t dơ̆ng tơdrong so, wơ̆t dơ̆ng pơm lơ tơdrong mă kiơ̆ thoi lăm teh đak. Noh apinh 'Bok Kei-Dei mơnat păng bơ̆n oei chĕp, oei bơwei tơdrong mă bơngai so bơ̆n. Dôm tơdrong so ưh pă đei, wă khan bơ̆n lui kơ Kră Yang Sư tơplih bơ̆n jing bơngai 'nao. Dôm tơdrong so bơ̆n ưh pă đei. Wă kơ đĭ đăng bơ̆n huay pă đei lạc hậu bơ̆n 'nĕ. Bơ̆n oei chĕp tơdrong mă yang 'nâu yang to, hli kơ yang 'nâu hli kơ yang to. Noh bơngai so. Bơ̆n bơngai 'nao ưh pă đei hli bơih. Tơgia sư, bơ̆n khan ma lai 'nĕ, bơ̆n huay pă đei bơih. Bu ma lai, ma lai đơ̆ng yơ, yang kơnê̆ bu mă sa klơm bơ̆n. Bơngai bơ̆n tơdŏ, bơngai bơ̆n gơh sa klơm. Noh yang kơnê̆ bơ̆n hli ma lai 'nĕ. Dah bơ̆n khan deng 'băng 'nĕ. Noh bu gơh deng 'băng? Hơi. Mă yang kơnê̆ pơm kơ bơ̆n. 'Nĕ bơ̆n bơngai lui kơ 'Bok Kei-Dei dôm tơdrong so bơ̆n ưh pă đei bơih, wă khan tơdrong mă ma lai 'nĕ dah deng 'băng noh mă pơm yang 'nĕ kơna bơ̆n ưh bơih. Wă kơ bơ̆n ưh pă đei 'nĕ, lei bơ̆n jing bơngai 'nao. Noh bơngai mă 'Bok Kei-Dei lăp đon. Mưh bơ̆n oei đei khan oei hli kơ deng 'băng 'nĕ, bơ̆n tam mă jing bơngai 'nao tơpă. Noh wă kơ bơ̆n krao khan 'Bok Kei-Dei mơnat kơ bơ̆n. Đei bơngai khan jĭ năm tơ hnam pơgang 'nĕ, bác sĩ khám đĕch jĭ 'nâu, jĭ 'nâu bơih. Phŏ noh bơ̆n jĭ bơ̆n ưh kơ jah hơmet. Biến chứng đơ̆ng jĭ 'nâu đĕch, bơ̆n ưh kơ jah hơmet ưh kơ klaih jĭ, trơp jĭ plơ̆ng dơ̆ng. Jĭ 'nâu bơ̆n ưh kơ jah hơmet, sư trơp sư jĭ plơ̆ng dơ̆ng, thim dơ̆ng. Nơ̆r Yuăn khan 2 cộng, 3 cộng, 4 cộng 'nĕ, wă khan bơ̆n jĭ 'nâu, jĭ to lơ tơdrong, yua kơ bơ̆n đơ̆ng jĭ blŭng a bơ̆n ưh kơ hơmet. Nơ̆r Yuăn khan sư biến chứng, sư jĭ 'nâu jing jĭ to lơ tơdrong. Lei bơngai sư khan năm tơ bác sĩ đĕch băt kơ jĭ 'nâu, lei sư oei hli khan gơ̆p deng, gơ̆p 'băng jĭ 'nâu bơjeng. Đei bơngai kơ ih jĭ noh jơ̆ bác sĩ khám ih jĭ noh băt hơdai khan gơ̆p deng, ăn gơ̆p deng lơ klah kơ bác sĩ ưh kơ 'bôh. Bác sĩ ưh kơ đei 'bôh tơdrong jĭ mưh khan deng. Mă noh bác sĩ băt kơ tơdrong jĭ noh, jĭ noh khan băt khan oei hơtă kơ deng 'băng. Hơtă băl dŏ kon bơngai bơ̆n noh, bơ̆n kơchăng 'Bok Kei-Dei mơnat, bơ̆n oei đei 'nĕ, bơ̆n tam jing bơngai 'nao. Bơ̆n ưh tam jing bơngai 'nao lei, bơ̆n hơ̆m 'bôh pơlei 'lơ̆ng 'Bok Kei-Dei? Ưh kơ 'bôh pơlei 'lơ̆ng. Sĭt wă kơ bơ̆n jing bơngai 'nao tơpă, tôm tơdrong so ưh pă đei, wă khan đĭ đăng tôm tơdrong ưh pă đei bơih, bơ̆n jing bơngai 'nao ngăl noh, bơ̆n jing bơngai 'nao. Apinh 'Bok Kei-Dei oei hơdai wei lăng tơgŭm bơ̆n, wă kơ đơ̆ng dang ei mă đĭ chăl arih bơ̆n, sĭt bơ̆n jing bơngai 'nao tơpă bơih. Wă kơ Kră Yang lăp đon, hơnăn Kră Yang gơh ư-ang. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, apinh kuh đĭ đăng.